Video ŋa ciɛ dee mɛ jɛ kurɛ burɔ wä. Video nɔŋ yɛn ɛ di. Video, video dä. Wa kɔk rɛk. Video ci dunda garamän. Video jɛn ɛ dunda. Video wee jiŋ nɛ guami jalɛ kɛ nɔŋ yɛn nɔŋ dunda nɛ rɛ guami. Bɛ ben pɛn ɛ wee video mɛ yɛ dunda. Kä duɔrɛ dunda. Bɛ ben mac kɛ buɔm. Video mɛ kɔk kɛn kɛ yio̱o̱k kä pany. Kualä ni thok gan kɛ war kɔk video a kɔk video. Ji̱ ka̱ny lam ka guey wäni kin. Guey ta̱a̱ ruac kɛ jɛ. Ma. A ji̱ ruac ni gɔaa. Ruac mi ciɛ lar a gɔaa ŋu. Kuɛn gar mɛn jɛn tëë riɛk kɔnɔ. Kuɛn gar jɛn gar mɛ gɔaa. Ruac ni gɔaa. Jɛn gar mɛ gɔaa kuɛn gɔaa. Lar a gɔaa. Mini thiec thiec thiec. Ma ji̱n a thok. Ala ɛn duɔrɛ video rɛ. Ɛn video. Kuɛn kuɛn thiec a gar mɛ gɔaa. Mini video kuɛn gɔaa. Tëë gua̱n leni tini ka America. Cɛ ji̱ wä kuŋ rɔ du video. Cua kulɛ wä, cua video, cua kulɛ kɔ. Ti gulen kulɛ wä de. Ante kan ni ŋa̱c mi cɛ cop cieŋ wal kan cop cieŋ cop in jiŋ duɔr te buɔy min cɛ duɔr la pinɛl. A jin di la kuɔl ya nɔŋ du ni rɛk ma jin. De jɛ yar te. Ante. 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 Raja gua. Kuɔr ka duɔr la dia gua. Video ma ci dudu. Video dudu nɔ ma dano. E dudu de. Video ti jɛ kɔ kɔ jɛ mamu. Video ma dudu ku jɛ dia. E video de video. Jin. Ci na cuer ga wan wuri de. Kuɔr kuɔr. Kuɔr la ngin yi ka video du na ga. Ne jen. Na ma ko won ken. Ja je na wana de. Ma ji̱n nyuri thor. Nyuri thor. Ji̱n thor. Ji̱n Na la je. thor lɛ ni gɔŋ. Duɔrɛ dunɛ ma. Ay ay ci dee min jek na ma wi̱i̱ kä kuɔr ma. Ba mi liɛŋ kɔn kuɔr. Ma thur mi tɔ. Kɔl ni. Ji̱n video yi ji̱n tëë ko. Iɛ nɛɛru iɛ gulen. A ji̱n yuru yio̱k a mɔnɛ kä mɛr käm. Guici tɛ ba yɔt kɛ tɛ ko pɔni kɛn guici ni kɛ tɔ guɔmɔ. Guici ba yɔt kɛ tɛ bɛ gua. Ey, kɛn ji̱ America guɔmi la kɛn te kä ŋa̱t la kɛn te lɛnɛ. Ɛn tɛ ca dee jɛ. Luɔl luɔl. Mɛn a jɛ thi̱i̱m te te rɛ ka kuat. A tɛ ma dhol tɔt. Gat te luɔl luɔl dɛ. Tɛ ji̱n tɔ video. A ji̱n tɔ pälni thugan ko. A tɛ tɛ gat mi ŋäc mi dee dee naŋ kut ɛn tɛ lar. cuer ni. Ba ciɛ ni. Kɛ nɔŋ guam mɛ ŋu la rɛk dun nu. Nɛ mɛn puɔ̱ny nɛ TV dɛ ka ji̱ kum nɛ mɛn nɛ TV dɛ ka. Ala nɔ ni kɛ cuer kɛ. Ma duɔdu garɛ ma. Ɔ ji̱ cier lɛ tin. Wurɛ bia kum. Ka gar mi carɛ wɛ kɛ. Ɔ, kä TV, TV dɛ ka. Dɔr dɔr mɔ cuer. TV mɛ TV dɛ. Dɔr dɔr mɔ cuer. Bä dɔŋ bar na mɔ. Nɛ mɛ TV dɛ ma ji̱n. Ay ma du garɛ ma. Dɔr dɔr mɔ cuer.